مرچی ما اتکگیں زرآباد باگاں، رنگ و گشت مشت جنیں، چاچے جست گریں۔ سلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ واجہ ڈاڈے برابر ہے؟ واجہ ڈاڈے تو؟ الحمدللہ، شکر اللہ احسان ہے۔ چی حال ہے؟ شکر اللہ احسان ہے، نہیں بولے۔ سردی بیتی۔ سردی ہے، سرد بیتا، مارا باز خبر نہ پڑتا، شما باغ والا ایتی کہ بس تو بیتا سردی بیتا ہے نا؟ بلے، مانا خبر پڑتا کہ من دوسری آپا بیتی موزا نا۔ ہاں۔ آپا بیتی ہوں، دوسری چکر دا، ساتی آزا کہ نا سرد۔ سرد، ہاں؟ ہاں، او سردی گپا دے۔ ما شپا رنگا پدا وپتا نا۔ ہاں۔ ما سردی شپا واب نشتا ہونا۔ چطور گڑا ضرری داتا ہے نا سردی ہے؟ شکر ہے، باز نہ جتی، میں موسم نہ جتی۔ بلے۔ او بس سبز۔ ہاں، موزے جالترا چو، آہاں۔ او یپے موزا جالترا۔ آ دیرے نا۔ ہما دیرے کمو جتے گنتی، ہما موز۔ بلے۔ ہما جتے گنتی، یہ۔ دادا، یہ تو میں نہ جتے گنتی۔ بلا، ہاں، ما واچنے، ہاں، بجتے گنتی۔ ہاں، میں۔ ہاں۔ اور ہم شریک کیا نا؟ کشاورز، من کشاورز، کشاورز درد ازاں۔ یا کہ بکن دی، یا کہ بگڑے، چیز سر نہ۔ نہ۔ یہ نی کاہ ہیں چیز، ان کے نا؟ یہ کاہ ہم، جنا، یہ کاہ ہم، یہ بیکار ہے، کاہ جنا۔ بس یہ وہ کی نہیں۔ کاہ جنا، یہ کم، کم تر بس، وہ نہیں کاہ ہے بلکہ چاہیے، وہ کہ نہیں، مال نہیں مارے گا۔ کاہ، شوقی کاہ ہے۔ یہ سب، اسے، سی کاہ تو گاڑی ہے۔ شم، من تو زنا کاہ ہے۔ کاہ ہے تو گاڑی ہے۔ اسے اوشا سیبر۔ سیبر۔ سیبر ہمیں کاہ ہے۔ سیبر ہمشی۔ نہیں، کرا کاہ، ما درستا کاہ گوشیں۔ ہاں، ہاں، نا۔ شما کاہ نہ جانا کاہ چلا۔ یہ چونے کاہ ہے؟ مردم نے شہری ہے، ہاں۔ یہ چونے کاہ ہے؟ یہ شو پپیا۔ گجری اوشا تی کرگوزا۔ ایشی ما گوشی بلوچی پپیا ہمشی۔ نارشت بھی؟ اے نا، اے بلائے باری کاری، ہیچ بھی تیزی دار ہے۔ ہاؤ۔ قیمت نہ دی، سر، قیمت بہت ہے۔ وشم ورگا؟ اچھا، زا، زا، چو ہمبا تاری، ساکو وشم۔ کچھ بارنے مارا، وارنے ما بچارنا۔ یہ نا وانڈی کسان۔ ایش تو ای چی، ایشی بار وشم؟ اے؟ ہاں۔ یہ ما کارگ تو نش کتا؟ چی زاریں کارگ ہاب دات کگا، بے موسم ہاب دات کگا۔ ہاں۔ سال سرا بار بیتے، اے کارگ ہمیش، یہ ما شاعرہ ہو رہے نا، کم برے گا۔ کارگ ہمیش۔ ہم شاعران تو کم ہے کہ بغیر پیر برگ جی چی ہے، چنی دیوال ہے۔ ہیچ نہیں، ہاں؟ ہاں۔ شما بس پاک پشکپ تو شما بلوچی گپا پاک نزان، شما فارسی انچے وانتا، اردو مردو۔ ما اردو ہاں زابر نہیں، ما بیشتر زانے وانگا بیتی کہ شاعران تو کوئی تو انگو نام یاد کری، نزانے چی چیز ہے۔ اگر اچانک کائیں تفریح بلکہ۔ یعنی چوشا کارا ہے نا؟ کارا ہے۔ ہاں۔ نا، تو ناکو منا شون دیان کن، یہ چیزیں نہیں چارا مار تو منا جست بگرن تو منا بزانے۔ یہ شمشی نا؟ یہ شمشی؟ ہاں، شمشی۔ ایشی ءَ مردم ورن؟ اچھا، انچی کار بہتر ہے۔ یہ وقت مردم ناست کن، اشکا وارتے، قیمت نہ دی، اشکا کار۔ یہ چی ہے؟ یہ کرپاس کی دو ٹکی ہو، کرپاس وقت ما چین کتنا ہے؟ بلے۔ یہ بلے، ایسا پول نہیں، پول۔ ہو۔ ایسا نہیں، پول نہیں پوچھو۔ ہاں۔ یہ کا کرتے ما بالش سرجا بنائے تھے، اچھا، یہ۔ اے سرجاں پر کتگاں چی، اشاں اے ککیاں چی نا؟ ما سرجاں اڈ کتگاں تو وپتگیں برابر۔ میشی پزمیں پہنے۔ یہ قدیمی کرپاس کے۔ اے قدیمی سارے چیزیں۔ بلے۔ انی زانے پیشرفت کتا انی ہر چیز۔ اے کاہ؟ اے کاہ، دو کاہ؟ چو نا، چو ترا گوشاں۔ ہاں۔ لولوک نی سجیں چیزا گوشاں نا۔ بلے۔ بلے لولوکا نام استے۔ اے چی ہے؟ ایشی ادا زرآباد توکا گوشاں موپلو۔ موپلو۔ ہو، مئے ملکا گوشاں تی دشتیاری دا آنگو۔ مئے بلوچستان آنگو پاکستان میں امرا۔ ایشی گوشاں پیملو۔ پیملو۔ یہ پیملو ہمیشہ۔ ہو۔ ایشی گوشاں باز جاں گوشاں کلپریاں گوشاں، لولوریاں گوشاں۔ اچھا۔ یہ ہاں۔ یہ ورگی ہیں گڑا؟ ایشی ہے نا ورا؟ ہاں۔ یہ آلکوش ہے۔ یہ آلکو چی یعنی یہ؟ یہ آلکو اشن کا ایشی ورا نا؟ یہ ورگ بھی؟ آو شودان تی ورا تی سک وشن آلکو ہمیشہ۔ چو شوق ہے چونے آلکو۔ اے ہو ہو۔ چو سیرگ دے گے؟ سیرگ دے، سیرگ ہستی۔ ہاں، ادا چا، چیا چا۔ چیا چا، چیا چا۔ یہ کاہ ہے؟ ساری لمبا۔ ارے کاہ، کاہ بلے نام تیرے نا۔ اسے اسا گراپاد۔ گراپاد نام ہے اس کو تا۔ اس کو تا؟ آؤ۔ قدیم۔ میں بلو کا نام گرتا ہے۔ ہمیشہ، ہمیشہ۔ گراپاد، ہمیشہ۔ ہاں۔ یہ نارش کو کہتے ہیں؟ ما و نوارتا، بلے ایشی اور گوارتا ما ہاں، شتگیں چیرگا۔ ہمیشہ، گراپاد ہمیشہ۔ اچھا۔ گراپاد ہمیشہ۔ ہاں۔ موز۔ ہمیں ای باری بھی بدن بچتا آپا، دیگه دو عادت ہے، کیا 2 ساعت آپ بھی کون۔ تو یہ چیچو ہیکٹر موزیں دا؟ ہمیں نا؟ یہ ابھی 2 ہیکٹر بھی۔ 2 ہیکٹر، ہاں؟ ہاں۔ 2 ہیکٹر بھی کرنا بہت اچھا۔ زمستان کار نہ بیت یعنی؟ بلے۔ یہ سردی چرم جنان ہے۔ نہ گراپادا چا، نہ چا۔ گڑا چی شمار نہ کنم، مرچی مشن مہمان مارا وارے ہاں، نہیں۔ دیکھیں، نہ، ایسے یاد کرے۔ نہ، نہ، چلو، یہ زام